Mbuo maaih jienv dauh mbuo heuc mbuo nyei auv naaiv. Naaiv Tin-Hungh, zien-zien nyei Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Liuz heuc mbuo goux longx. Goux longx nyei jauv mbuo mangc taux hnangv wuov dorv biangh wuov mbuo mangc, zeiv m'sieqv dorn hnangv biangh. Se gorngv meih maaih hnamv bun ninh, se hnamv ndongc wuom wuov, meih oix zuqc maaih wuom an jienv ninh, liuz naaiv biangh ninh ziouc daaih nqoi. M'sieqv dorn nyei hnyouv ninh gauh qiemx zuqc hnamv. Se gorngv mbuo maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc ziangh duqv lauh, ziouc ziangh duqv nzueic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc hnangv biangh nor ziouc nzieqc. Da'maaih deix mv nzueic aqv, ninh yaac nzieqc jienv mingh aqv. Hnangv nor, weic naaiv yiem mbuo yietc zungv benx maaih cai-doix nyei mienh nyei muonz, se mbuo oix haiz nyei waac yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang, dorh mbuo haih hnamv. Yiem Ko^lin^to Sou 13 zaang naaic benx dongh wuov mbuo gorngv nyanc hnamv wuov zaang Ging-Sou nyei waac. Ninh ziouc daaih duqv ninh hingh ninh nyei hnyouv liuz, ninh ziouc daaih caux mbuo dorng jaa. Aeqv, yaac meih mbuo sieqv yaac fih hnangv m'sieqv dorn. Yie mbuo benx dorn nyei ziangh hoc wuov mv baac maaih ziex dauh daaih caux meih mbuo camv, mv baac meih mbuo haih hingh. Meih mbuo haih hingh weic zuqc duqv meih mbuo nyei nqox longc naaiv, yiem mbuo maengc naaiv, meih mbuo hingh ganh dorh sieqv aengx cingx daaih. Ih zanc cingx daaih duqv ninh daaih puix seix naaic. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh gapv daaih. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, se gorngv hnamv ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux orqc. Se gorngv mbuo hnamv naaic, dongh mv deix yiem cai-doix nyei jauv mbuo haih guangc duqv njiec nyei. Yiem mbuo cai-doix nyei jauv. Mangc daaih, mv daaih zoux nyungc zeiv maah. Daaih doix aqv. Benx yie nyei auv, yaac laengz zingh meih siouc kouv yiem nyei maengc dongh maaih qangx jiex daaih yie zoux mv zuqc. Maaih qangx baav yie zoux daaih, zingh jiex meih, yaac mv dorh meih nyei hnyouv. Tov meih guangc bun yie yiem ih hnoi mingh. Yie oix benx meih nyei kuv nqox, dongh wuov yie haih zoux duqv nyei buonc. Yie hnamv meih. Naaiv ih hnoi se mbuo i hmuangv gengh horpc hnyouv haic nyei hnoi, mv baac yaac laengz zingh gorngv bun zinh ndaangc mbuo nyei sieqv dorn hmien mv ndongc naaiv siqv nor, mbuo maiv haih daaih benx cai-doix. Mbuo gengh hnamv haic mbuo nyei auv, mv baac nzunc baav naaic maaih joux baav waac naaic haih gorngv dorngc mbuo nyei auv yaac mbuo nyei auv yiem ih hnoi mingh mv dungx, mv dungx longc mbuo nyei zuiz. Yaac, wuov, yaac laengz zingh oc. Yie nyei auv-jueiv naaiv ninh yaac tongx nimc yie nyei dieh maac, yaac mv gorngv doqc yie nyei dieh maac. Mv baac yie naaic, ong-daa maa-diev naaic yie yaac mv gorngv doqc. Aeqv, ninh mbuo ngoic jaa bun yie hnamv fih hnangv yie mbuo, yie yaac laengz zingh nyei auv aqv. Yie nyei ong-daa maa-diev naaic yie hnamv hnangv nyei domh mienh nor. Mangc gaax yienx gorngv maah. Mangc gaax yienx gorngv maah. Deix maaic mbuo. Mbuo duqv mbuo nyei auv maaih lamh longc, mbuo mv dungx la'kuqv maac nyei en-zingh. Deix bun siouv haic naaiv, meih bun siouv haic mv buatc. Bun siouv haic mv buatc naaiv mbuo. Deix ninh mbuo. Biangh. Hnamv nyei hnoi, ih hnoi naaiv se laengz zingh oc. Laengz zingh nyei auv, laengz zingh domh nauz wuov, laengz zingh maa-diev wuov. Ninh mbuo bun sieqv daaih longc ceix dorng jaa se yiem maa-diev wuov bun dauh. Deix ninh mbuo gorngv ndaamc aqv. Ninh bieqc nyei gorngv, gorngv gorngv hiuv, ninh mbuo bun biangh aqv, duqv bieqc naaiv oc. Zoux siepv, bun daaih gaav. Deix daaih mbuo gauh. Yie laengz zingh meih duqv daaih zoux nyei auv oix zuqc, meih yaac zoux nyei domh mienh, zoux nyei maa yaac zoux nyei die, oix zuqc yie yaac maiv maa maiv die, zoux norm ziangh hoc meih yaac maiv maa, meih maa yaac mienh naaiv. Laengz zingh meih camv. Deix lorh nzunc, haaix yaac butv, haaix yaac butv daaih. Taux yie ndaangc aqv, yie gorngv Janx waac oc. Happy Valentine's Day. This is my heart for you. Thank you for being compassionate, considerate, riding this rocky road with me, and be with me until now. And hope we have a long way to go. Yie gorngv buonv loh. Yie buonv taux meih loh. Daav nzunc naaic mbuo loh. Ga'sie meih yie nyei, mbuo longc duqv 26 hnyangx, yie zungv mv baac zoux nyungc naaiv laaix jienv doic yienc mbuo. Ninh mbuo saqc caux mbuo yangh loz jauv wuov meih hiuv nyei, mbuo gorngv waac ninh mbuo gorngv hnangv juov hapv dangx hnangv naaiv. Yie youc laaic duqv ninh mbuo hngongx gorngv cuotv cingx tor jienv jiex naaic, mbuo ninh gengh zien hnamv. Yie laengz zingh ninh nyei oc, nduov wuov, taux yie mbuo maiv domh mienh mv baac yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Liuz, yie korv-lienh ninh nyei mv baac weic zuqc yie maaih guaax daaih hnangv deic-bung, ninh ganh deic-bung hnangv, yie haih tengx ninh mv baac, ninh zuqc kouv ndaauv nyei nduov wuov, yie mbuo lomh nzoi nduov mv kaux gorngv maaih coux yie mbuo a'hneiv nyei, maaih coux yie mbuo kouv nyei mv baac, yie mbuo nduov wuov gorngv, bungx hnyouv Tin-Hungh nor mv baac hnamv daaih maaih wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv cuotv oc. Liuz ninh mbuo mv duqv ba'laqc nduov wuov, yie mbuo mv duqv ba'laqc nduov wuov, dorn deix jauv daaih haih kuinx hnyouv haic deix mbuo zuqc nduov wuov bun deix mbuo nyei hnyouv daaih maaih deix njien-youh oc. Deix mbuo cingx deix mbuo hmuangv doic cingx daaih duqv njiec duqv oc. Bun deix gaax. Ok, bun deix gaax, bun deix gaax. Gorngv mbuo. Ok. Mbuo loh. Deix lorh, nyaam mbuo loh. Naaiv ninh nyei hnamv mbuo yie naaic. Mbuo naaic hnangv. Faam nziex mbuo nyei, gorngv fai? Mv buatc aqv, mv buatc. Mbuo nyanc mi'aqv. Baac yie nyanc mi'aqv oc. Maaih deix ninh mbuo bun ndaangc aqv, mv ziux mv buatc aqv. Mv duqv ziux ninh mbuo. Mv duqv ziux ninh mbuo. Yie mv maaih hnyouv, yie bun norm mba'nziu maah. Mba'nziu da'nor hnangv buo liemh mv maaih saah? Norm hnangv ninh bui zoux mba'nziu. O.